Haikumbo Christmas gu ladpui niu sira Emmanuel chiujiu aliugu ladpui ga Isaiah 7 gu paren 14 chiubo lad bamga sumkhon panlujiu haijiu bamme. Emmanuel chiujiu tuhoi Isaiah 17, sorry, Isaiah 7 gu paren 14 chiubo lad bamga wide. Chiusai Rapiu pumsiak niu naliu khuga madan khat khikhaine. Hiuchang khatniu pawan phungjiu pana npiumai khat lungne. Siga pazan si Emmanuel chiujiu kune. Emmanuel chiujiu kune, chiujiu Isaiah padum 7 gu paren 14 khuga ladkeng ga raokhaijiu bamme. Tingwang aliutu maluang bamme. Tingwang pawan machang naga aliu khuga bamme chiubo gu ladkeng haise Hebrew mailad gasuniu Emmanuel chiujiu ku-e. Emmanuel chiubo haise tuhoi aliu kangmai phuibo tingga, I niu haobo, siroi namakdi E niu haobo haise chiujiu aliu Bible katam-tam ga phuibo tingga ngao-e. Siga aliuniu maning kabua kasuibo, nde si, nde lo chiubo sitang makjiu kabamdi bamsu talakge. Chiudi aliuniu ariak kinuang matingga Emmanuel, I niu haobo khatdi E niu haobo haise Hebrew mailad ga translate thiuwang matingga I niu hao bamniu-e. Chiujiu Hebrew mailad gasuniu tuhoi New Testament translate thiuwang lanbo, English gu version ga translate thiuwang lan matingga, E niu thinpiujiu chiujiu Emmanuel chiubo haise chiujiu thintam-tamjiu, Hebrew mai gu ladkeng gasuniu Greek, Greek lad gasuniu English gu version ga wanglan matingga chiujiu thintamjiu bammine chiubo si dintao khai-e. Emmanuel chiubo gu ladkeng siniu, aliu malum maidung kangmai, khatdi Jews maidung kangmaitu, paliugu malumga, maksai paliugu chariujiu kabambo tingga, paliu chun, paliu khinrang thiulu lakjiu, nuan bang phungjiu kabam maidung kangmaitu, kam matha khaibo khatdi paliugu lungchun, paliugu machun pitan khai raleng jeng gasuniu, haibo gu ladkeng si, Isaiah gu phaimiu gu pumchang gasuniu dinwang mibo-e chiubo si, aliuniu haibo gu ariak phung gasuniu aliu bamme si-e. Haiga phuibo tingga, Isaiah ga raokhaijiu kabambo, Matthew ga raokhaijiu kabambo, Isaiah padum 7 gu paren 17 ga raokhaijiu kabambo, Isaiah 8 gu paren 8 ga raokhaijiu kabambo, Matthew 1 gu padum 23 ga raokhaijiu kabambo, ladkeng sum ga phuibo tingga aliuniu Bible kahabo niu kaloi katang phak gajiu phuibo tingga Emmanuel chiujiu raokhaijiu kabambo gu ladkeng haise, haichiujiu padum sum ga Bible ga, Isaiah 7 gu 14, siroi namakdi Isaiah 8 gu 8 ga, Matthew 1 gu 23 ga Emmanuel chiubo raokhaijiu kabambo si aliuniu si-e. Haisiniu lin sira, Tingwang aliutu poi machang naga bamme. Tingwang aliu khuga poi machang naga bamme. Tingwang wadao khatdi aliutu phutmi makge chiubo si aliuniu masan siakjiu haibo gu ladkeng gasuniu aliu silu-e. Isaiah gu ladkeng ga Emmanuel chiujiu thinpiujiu kabambo si, nde gu machunlo, nde lenglo, Matthew ga wangjiu, Matthew 1 gu 23 ga raokhai lanjiu kabambo si, Emmanuel, Tingwang aliu khuga bamme chiujiu raokhaijiu kabambo gu ladkeng si, pagu machun si ndelo, Emmanuel chiu kubo ladkeng haise tuhoi malummai mathiu naleng pageng si ndelo chiubo haise, aliu kangmai nthainai, nsoinai chiujiu aliu kangmai phuincham ra kamme. Nthainai nchun iniu phuikhai kanibo gu lad bamsai Isaiah gu ariak phungga, Tingwang niu pagu phaimiu kakung Isaiah tu lamkhai lujiu, sibo ariak phungga suniu Emmanuel chiujiu ku kamibo gu ladkeng si nde tulo, nde leng pageng bamlo chiubo si aliuniu phuibo tingga, Emmanuel gu ladkeng haise kawibo champao khat, kasabo champao khat chiujiu aliu kangmai palam nia chiujiu ngao-e. Thainai chun kasabo champao, bad news, kasabo champao chiujiu aliu kangmai phuincham ra kamme. Nde chiujiulo, nde chiujiu Isaiah gu ariak phungga kasabo champao chiujiu Emmanuel chiujiu paliugu chara chamga aliu kangmainiu phuibo tingga, ngaojiulo, sijiulo chiubo tingga, Israel maidung kangmai, Jews maidung kangmai, karaiga paliu kangmai haise khat thiujiu bamniu-e. Khat thiujiu bamniubo gasuniu paliu kangmai haise nam tamtan paijiu, kasia maidung kangmainiu tingpi lam, kasia maidung kangmainiu tingrun lam, 10 tribe, tribe 12 haise tingpi lam taikhai mine. Jat nia piu haise chiujiu tingrun lam taikhai mine. Tingpi lam taikhaibo maidung kangmai di Israel chiujiu ku-e. Si maidung kangmai aliuniu Bible tingbo tingga Ephraim chiujiu di, Israel maidung kangmai sibo tingpi lam katai maidung kangmai tu chiujiu ku-e, Ephraim chiujiu. Sibo kadih haise Samaria, Samaria haisiniu paliugu capital. Siga haise, tuhoi Isaiah gu ariak khungraobo wan-ga haise, Pekah chiubo gu piu, chawang kasabo piu khat, palung ria kasabo piu khat, charatu si kamakbo piu khat nia, sibo haibo Isaiah gu phanmiu gu pungcham raobo wan-ga haise, chiujiu paniu chawang thiubam niu-e. Tingrun lam Judah kadihga haise, Uzziah na, Uzziah tapiu, khatdi Jotham napiu Ahaz haisiniu chawang thiujiu bamniu-e, tingrun lam kabambo Judah mai kadihga haise. Chawang Ahaz haise nde kumbo mailo chiubo tingga, aliuniu Isaiah khat gu padum khat kani parin hangga aliu kangmai phuikiubo tingga, chawang Ahaz khatdi Israel mai, Judah mai gu lunlung kakengga paliu kangmai gu lunlung kawibo khatdi kasabo kengjiu raokhaijiu kabambo si aliu kangmai si-e. Chawang Ahaz haise Judah ga chawang thiujiu kabambo wan-ga haise, pagu lunlung kasabo, paniu karaiga Jerusalem ga, Jerusalem ra ki thiukhailujiu Tingwang tu thonjiu, Tingwang tu machajiu bamniubo wan-ga haise, paniu Judah mai gu chawang thiu kalubo saiga, wibo kilong haise, tasingra, tatura, wamengra kakahumbo pi thiukhai-e. Judah ga paniu chawang thiubambo tingga haise, panahpui, panahpiu maidung kangmai tu katang haisi di, chawang Ahaz haisiniu karing rakha poi thiujiu chamai tu sacrifice thiukhaibo haise, pagu karing tingga, pagu mawang kabambo wan-ga haise, haichiujiu kambam niu-e. Aliuniu niabo chawang mai padum 16 kiubo, Second Chronicle padum 28 kiubo phuibo tingga, chawang Ahaz haisiniu chawang thiujiu kabambo, Judah ga chawang thiujiu kabamboga pangamkam, patengkam, tungkam mai haise aliu kangmai phuibo tingga ngao-e. Chiu paniu chawang thiujiu kabambo wan-ga haise kasabo ngamkam haise kakeng kamkhai mibo. Sibo wan-ga haise wa kasi maidung kangmai, scholars maidung kangmainiu phuibo tingga, wibo Jephthah haisiniu di panahpui tu kadkhaibo ngamkam kam kamibose, hainahpiu chawang thiu kabambo wan-ga, hainahpiu tu alijiu maidung kangmai di kambam su ta lakge chiujiu, alijiu maidung kangmai, wa kasi maidung kangmai phungpadjiu chiujiu, Tingwang gu ladkeng ga, aliu Jephthah gu racham gadi chiujiu aliu kangmainiu si-e. Chiujiu chawang Ahaz haisiniu, chawang wibo Judah kadi mawangjiu kabambo wan-ga, pagu ngamkam kasabo haise, pamaidung kangmai leng tengkhai kamibo jeng gasuniu, pagu lunlung kasabo haise, tengkhai kamibo jeng gasuniu, nuan ga tengkhai kamibo jeng gasuniu, tuhoira nuan haise paliu kangmai khuga kengjiu paliugu karing tingga, paliugu lunlung ga, paliugu tengkam ga, paliugu khai rali ga, maksai pagu machun kamaobo gasuniu, Judah mai kadihga pamaidung keng khuga haise pijiu chariubo magen thiubo haise, haichiujiu paikhai kamibose aliu kangmai Bible ga phuibo tingga ngao-e. Haibo gu Tingwang gu ladkeng ga aliu kangmainiu phuibo tingga, aliu Tingwang gu lukhuga tatien thiujiu kabammai, aliu pastor deacon mai, maksara kilong khatga papi paga thiujiu namga changam kamjiu kabammai aliu leaders mai. Maksara kilong khat zan phunglujiu aliu kangmai field katam-tamga changam kamjiu kabammai. Iniu ten kabambo haise ten mao mibo tingga, maksara leader khatniu kam kabambo si kam mao mibo tingga, maksara mai khat khat mathiu smalin chiujiu changam kam kabam piniu kam mao mibo tingga, mathiu naleng phisui kasabo haise dao-e chiubo haise haibo Judah mai gu chara chamlo suna de kamai achiujiu si-e. Judah mai gu karingting khatdi paliu gu lunlungga phuibo tingga, chawang Ahaz haisiniu paniu chawang mawangjiu kabambo tingga, Syria mai khatdi Israel mai, Assyrian mai, Judah mai. Tuhoi country madai haise, haibo gu base ga phuibo tingga, chapter ga phuibo tingga ngao-e. Israel mai haise, Israel mai panai Syria mai haise, Judah mai gu singna nam khat-e. Palamra paliu haise Abraham kaikit thiujiu lungpad lujiu, paliu haise chuncham makbo jeng gasuniu tingpi tingrun lungtad mine chiudi paliu haise paliu singna thiujiu, pui khatna thiujiu, piu khatna thiujiu lungkhangjiu kabambo jat khat-e. Chiujiu kabambo tingga, Judah mai nai, sorry, Syria mai nai Israel maidung kangmai haise, Assyrian maidung kangmai, Babylonian maidung kangmai niu, wibo paliutu Syria mai di, Israel mai di, Judah mai tudi paliu kangmainiu chari ngamlujiu, paliu mathiu natu pabin hangga khailujiu kam raleng sibo wan-ga haise, Assyrian maidung kangmai haise, Akoi, super power, kadihpiri pakhiangna haise chakejiu kabambo wan, kadihpiri pakhiangna haise tu thinmanjiu kabambo wan hai ga haise, Assyrian maidung kangmaitu kam raleng jeng gasuniu, Assyrian maidung kangmaitu chari thiu raleng jeng gasuniu, Syria mai nai Israel maidung kangmai haisiniu, Judah mai yo, nthai naira aliu kangmai haise khat thiulujiu Assyrian maidung kangmaitu chari thiukhe chiujiu, Judah mai, sorry, Syria mai nai Israel maidung kangmai gu chawang haise, Judah mai gu chawang Ahaz khuga wangmai. Chiubo tingga, chawang Ahaz gu pagu lunlung kasabo, maksai pakhai rili kasabo haise, pa haise, pa singna mi khuga alam lujiu Assyrian maidung kangmaitu chari thiurabo suanglang gasuniu, pa haise Syria mai nai Israel maidung kangmaitu phutkhai lujiu mengjiu, Assyrian maidung kangmaitu alam lujiu chari thiu kamibo si, aliu kangmai pahangga phuikiu meng ngao-e. Sijeng gasuniu Israel mai nai Syria maidung kangmai haise, haisira daolam mine, chawang Ahaz haise tu khoipai mi maksai, kam taliang mi maksai daolakge chiujiu, Syria mai nai Israel maidung kangmai haise khat thiulujiu, wibo Judah mai haise tu chari thiura kamsune. Chari thiura kam raleng, chari thiu raleng wang mine, chari thiu raleng Judah maitu chari thiu raleng wang mine chiubo gu champao se, chawang Ahaz khatdi pakangmai, pamaidung kangmai chiulubo tingga haise, paliu haise, wibo khon chiukhaiga chiubo tingga paliu lungchun npingbo, siroi namaijidi paliu chun, paliu lungchun kaphiukbo, siroi namaijidi paliu chiang haise kaphiuk rai raijiu, tinghai katan wangjiu siangbang kakanubo kumjiu kanu mine chiujiu, wibo chaniabo pare nia phuisera, Judah maitu, Judah maidung kangmai niu, paliu thiuri piu kam pingbo gu ladkeng haise, aliu kangmai ngao-e. Haisi tu npingjiu kabambo wan-ga haise, phaimiu kakung Isaiah haisiniu, Tingwang gu champao thiujiu pui kangmai khuga dinne. Nping midulo, nping midulo, manang midulo. Palamra naliu kangmainiu Tingwang khuga mangiu khailujiu Tingwang khuga naliu kangmai chap matiujiu bamme saira. Wakam kamdi Israel mai nai Syria maidung kangmainiu naliu kangmaitu chari ngam mi lakge. Sijeng gasuniu naliu gu malum si mati bamlo, chiujiu Isaiah chania gu pare madai, chania gu se aliu kangmai ngao-e. Israel mai nai Syria mai haise chari thiujiu, chari thiu kiubo tingga, Tingwang niu Judah maidung kangmaitu gukhai bijiu, Tingwang niu Judah maidung kangmaitu, pangtong haise, maruipuiniu pangtong haise, hinpadlujiu panah dung kangmaitu gomsing khaibo kumjiu, haichiujiu pakak khaiga gomsing khaijiu bamniu-e. Haichiu kabambo wan-ga haise Tingwang gu phaimiu kakung cham haise wangne. Nang haise tuhoira chariu milajiu bammine Judah mai yo, chawang Ahaz yo. Sijeng gasuniu Tingwang gu madan haise nang lengsulo. Tingwang gu madan haise nang lutsulo. Tingwang khuga mangiu khaisulo, chiujiu Tingwang gu phaimiu kakung Isaiah haisine Tingwang gu kawi cham phungwangbo tingga, wibo chawang Ahaz haise tuhoira, pa haise, palungchun haise nia mine. I haise Isaiah gu phaimiu kakung cham tu piurama, maksai I achun ni kamralo chiubo haise pagu palungchun ga nia haise bammane. Pa haise tuhoira palungchun ga haise pakum lujiu, I Tingwang tu wakam kamdi madiu mi lakge. Tingwang niu aleng madan pikhai rabo haise I wakam kamdi khoi lakge. I apum wi bamme, maksai I Tingwang gu arimaidung kangmai, amaidung kangmai keng bamme. Sijeng gasu I Tingwang gu ladlui lakge chiujiu pa haise Tingwang gu ladkeng haise lungma lujiu tuhoira, Judah maidung kangmai haise tuhoira, paliu kangmai haise, Syria maidung kangmai, Assyria maidung kangmaitu, paliu kangmai haise tuhoira chaka thiu mine. Jerusalem ga charakiga thiukhaijiu kabambo, marup ta-e, kachia-e, pageng kabambo mawa hina haise khoilujiu tuhoira, Assyrian maigu paliu gu, paliu thiuri piutu meng pilujiu paliu kangmai chaka thiu raleng, paliu haise kam hao mine. Paliu haise chaka thiu raleng haise kam hao tingga, Assyria maidung kangmai niu tuhoira, kaluni Judah mai nai, sorry, kaluni Syria mai panai Israel maidung kangmaitu mengjiu, chari thiukhajiu, paliu kangmaitu phuikhai bi-e, pijiu, ngamma khai bi-e. Chiudi, paliu thiuri piutu paliu kangmai niu mengjiu, kawi thiulujiu, wa pon bilujiu, rangkang pilujiu, paliu lampon khai raleng kam bam tadi, Assyria maidung kangmai haise tuhoira, paliu gu paliutu pon bibo, chakhiu chalan pikhai bibo, maksai paliu lampon khai raleng jeng gasuniu phuikhai thiu kabambo haisitu mangai lujiu tuhoira, tingkum sum lungki gasuniu tuhoira, Israel tudi, Syria tudi, siroi luma tudi, Judah haisi tudi, chiujiu paliu haise, Assyria maidung kangmai niu chari thiu ngao lujiu tuhoira, Judah kadi, Syria mai kadi, Israel mai kadi haise, Achiujiu chamai lakh khatdi chamai sang makai haisitu, chiujiu sibo wan gasuniu, di niang jiu paliu kangmai di khatne. Chiu sibo wan gasuniu, Babylonian mai, maksara Assyria maidung kangmai niu meng ngao lujiu, Judah mai, Israel mai, Syria maidung kangmai haisitu, 2 lakhs, chamai lakh nia kumbo haisitu, chiujiu kabang leng phuitadniu Babylonian ga, haichiujiu kabang chiujiu lungkhai mibo. American maigu history ga, haikumbo wado khatdi pad madai makge chiujiu wa kasi maidung kangmai. Chari chiubo tingga, chamai lakh khatdi sang makai. Maksai chamai lakh nia haisitu kabang leng jiu tan mibo, lakh khatdi sang makai haisitu gisa kamibo haise, paliu karing tingga paliu history ga dao makge chiujiu wa kasi maidung kangmai dine. Haichiujiu paliu kangmai niu Tingwang tu alam makjiu, Tingwang khuga mana mi makjiu, siroi majidi, pasingna Syria mai panai, Israel maidung kangmaitu alam mi makjiu, pagu ningting gasuniu, maksai pagu lungchun gasuniu menglujiu pathiu pari piu khuga mangiu khai mibo tingga suniu chiujiu, Judah mai kadih haise, kachariubo haise, tadkami se. Thainai aliu kangmai haiga suniu aliu kangmai silubo haise. Kadihpiri ramlungga aliu kangmai lungjiu. Kadihpiriga aliu kangmai katen thiujiu lungjiu. Aliuniu aliu singna tu simakjiu. Maksai aliuniu aliu puipiu tu simakjiu. Aliuniu mangiu khai kajimai khuga mangiu khai simak jeng gasuniu. Maksai chakha thiutu si kabuimai tu thiujiu, thiukhai kamakbo jeng gasuniu. Haichiujiu Israel mai kadih, Judah mai kadih haise, chariubo haise paliu karing tingga daomi se aliu kangmai. Dekambijiu Judah kadih haise kabang leng maksara paliu kangmai chamai haijiuga dekamsai khai mibo lo chiubo tingga, paliu kangmai haise paliu pumwi bamme, paliu kangmai haise chari mania wi bamme chiujiu paliu kangmai makum khai mibo, malum khai mibo. Assyria maidung kangmai chari tingwi bam tadi, aliu gun tingwi bamme, aliu kangwadi mana makge chiujiu paliu kangmai lukhai mibo. Sijeng gasuniu paliu chari maidung kangmai paliu tu kamaha mibo si, haichiujiu paliu kangmai ngao. Aliu kangmai, aliu pumwijiu bam tadi, aliu khiulan bam tadi, aliu gu ningting bam tadi, aliu hot bam tadi, aliu jangtan bam tadi, aliu pumwi bam tadi, aliu miak rawi bam tadi, aliu kangmai Tingwang khuga mangiu khai makge sai. Thainai, arammai, mairong gasuniu, mairam mairong gasuniu, katheng kadi thiujiu, kasi kangao paijiu. Poina khatdi, mai masuangga aliu kangmai machak raijiu, karaijiu changam bamjiu bam tadi. Aliu kangmai haise Tingwang khuga mana makjiu aliu gu ningting tu aliu kangmai pon maku lu bam mi-e sai. Aliu khiulan tu aliu kangmai pon maku lu bam mi-e sai. Aliu jangtan kabam tu aliu kangmai, aliu hot haise aliu kangmai, maidung rama gasu aliu juge bam mi-e sai. Tingwang khuga aliu kangmai nawang makjiu aliu kangmai, aliu gu ningting tu ronna, aliu gu pumtan tu ronna aliu kangmai mangiu khai bam mi-e sai. Judah mai, Israel mai, Syria maidung kangmai Babylonian mai hangga kaokhai lujiu, wanjiu kabang thiu kamibo kumjiu, lungmung khai kamibo kumjiu, aliu kangmai di lungkhai ra pageng bamme chiusi, aliu kangmai makum tara pageng bamme. Puilo kadihpiriga, pajang katanmai, paningting kabammai, wadao khatdi i kaolan lakge chiujiu kabammaidung kangmai haise kaopiu bam mane. Chawang Nebuchadnezzar wadao khatdi awang bam adi aram haise wadao khatdi halan lakge chiujiu kabambo piu haise kaopiu mane. I Tingwang suang tan-e, i Tingwang suang si-e, i Tingwang gutu darkar hai-e chiujiu kabambo Lucifer haise chiujiu kaopiu mane. Kadihpiriga pazan tadthiubo, the Queen of Ocean, Titanic. Wadao khatdi haibo Titanic haise kao lakge. Haibo Titanic haise pang lakge chiujiu kabambo haise, ya tingkum wajiu masuangga April 15, 1912 ga, pagun tang haodao de chiujiu chamai, wajiu naga chamai sangnia ya, kainia haise chiujiu tadui ga malin khai mane. Haichiujiu kabambo wan-ga aliu kangmai niu haibo gu racham gasuniu, Tingwang gu phaimiu kakung Isaiah khuga Tingwang niu pawan khaijiu kabambo ga, chawang Pekah, Israel mai gu chawang, pagu lunlung pagu machun haise nde kumbo machun machun mamai lungchun matingga pa haise, paniu Assyria maidung kangmaitu chari ngamlu-e sira, Assyria maidung kangmaitu pa atung lu-e sira, pa haise chaliang mira-e, khatdi pa haise pazan katad mai thiu mira-e chiubo machun haise machun lujiu pa haise lungbam niu-e. Syria mai gu chawang Rezin haise di, pa haise tu Assyria maidung kangmaitu chari ngamlu-e sira, pazan haise pagu nation haise dikhang mira-e. Pagu country haise pazan tan mira ye chiujiu machun lujiu palung bamniu-e. Assyria maidung kangmai di, iniu haibo Judah kadi, Syria mai kadi, Israel mai kadi haisitu, abin hangga khailu bamniu-e sira, i haise, lungwibo gadi, wahina gadi, pumtan bamrong gadi, bamthu mirabo-e chiujiu, malum bamniu-e, maning bamniu-e. Chawang Ahaz haisi di, i haise agu pumtan kabambo, amai gu military kengjiu kabambo, amai maidung kangmai, kasi ngao kengjiu kabambo jeng gasuniu i paliutu mangiu khai mak bam tadi, iniu athiu aripiu tu ngamlu gu-e chiujiu, pakum kamibo jeng gasuniu, Tingwang khugasuniu, Tingwang gu ladkeng si, lukhai mak bamniu jeng gasuniu chiujiu, paliu kangmai khuga si, kachariubo. Paliu khuga, paliu gu karingting, paliu gu lunlung, paliu gu ngamkam haise, chariujiu kabambo wan-ga haise, Tingwang gu phaimiu kakung, Isaiah gu phaimiu kakung cham haise, chiujiu Israel mai nai Judah mai khuga phungwang khai-e. Israel mai yo, Judah mai yo, naliu kangmai chariujiu bam tadi, naliu kangmai niu, naliu kangmai gu mawangbo dung kangmai niu alad piu majiu mak bam tadi, naliu kangmai tu somkhai mibo singbang si, pua khang raleng jeng gasuniu, mapon khai raleng jeng gasuniu, pasi masi pa raleng jeng gasuniu, iniu thoikhaijiu kabambo haise, tathui lu raleng jeng gasuniu, phuilo, liuchang pui khugasuniu, napiu mana haise, lungwang rabo-e chiujiu, phaimiu kakung cham Isaiah gu ladkeng haise, nthai kum gu theme gu ladkeng haise, haichiujiu dinkhai mibo-e. Tingwang gu promise, Tingwang niu aliu kangmai khuga chamchang khai mibo gu ladkeng haise ra, wadao khatdi halan mi makge. Sijeng gasuniu, chawang Ahaz haisira, Tingwang niu gukhaibo, Tingwang niu maluang khaibo gu lunlung haise lungtao lu mak bam tadi, pagu karingting ga Tingwang gu thoidam daotang lu makjiu bam tadi, Tingwang gu agi-manaibo, Tingwang gu lungsiat si padaotang lu mak bam tadi, phuilo Israel maidung kangmai, Judah maidung kangmai yo, Tingwang niu somkhai mibo haise wangsan jing rabo-e. Sijeng gasuniu liuchang khat khugasuniu ngena haise lungwang rabo-e. Chiujiu paniu, Isaiah gu phaimiu kakung cham, aliu kangmai khuga dinkhai kamibo kumjiu, nthai nai chun, aliu kangmai di, Isaiah niu Tingwang, Isaiah niu Judah mai kadihga, Tingwang gu chamkeng phungwang khaibo kumjiu, aliu kangmai gu karingting ga, Tingwang khuga aliu kangmai lungkhan najiu, Tingwang khuga aliu diujiu bamniubo wan gasuniu, maksai Tingwang khuga aliu kangmai tadhu masu lu makjiu kabambo wan gasuniu, aliu kangmai leng thainai chun, Tingwang gu kawicham haise phungwang khai-e. Aliu kangmai di Tingwang khuga mangiu khai sanjiu, Tingwang khuga aliu gu malum si matit sanjiu, Tingwang khuga aliu kangmai malumbo nai changam haise aliu kangmai tingwu sanjiu, aliu kangmai di tenjiujiu lungkhe. Aliu kangmai gu karingting ga, Tingwang gu ladlui haise aliu kangmai phut mi makjiu, Tingwang gu ladkeng situ aliu kangmai mangiu khailujiu aliu kangmai lung-e sira. Ahaz haise, Tingwang champiu mak bam tadi, Tingwang gu ladkeng haise tathui lu raleng jeng gasuniu, Tingwang gu tacheng-tajai haise pithiu khailujiu, pijiu haibo phaimiu kakung cham haise, Matthew 1 gu paren 23-bo ladbam ga wang tathui khai kamibo kumjiu, aliu kangmai di, Tingwang gu ladlui ga, Tingwang tien ga, maksai Tingwang gu ngamkam ga, nsuinai, Tingwang gu ladkeng tathui kamibo gu ladkeng ga aliu kangmai Tingwang gu kawicham thiuto lan rabo aliu kangmai ma agunjiu kabam makumjiu, aliu kangmai di Tingwang gu ngamkam ga, Ahaz kumjiu, maksira Judah mai, maksira Israel mai, maksira Syria mai kumjiu aliu kangmai lung mi makjiu, Tingwang khuga aliu kangmai kawan machang rabo niu haidi bambe chiubo si, mai hina khuga aliu kadun machang jiu, chiuna khuga dinkhai, dinkhai ma chiuna riga, pega gu chiu milo. Thotkide tukhora, nilai khucham, dikha di, lati misi dikha di, di ma di di, isin di dikha di, sidi khaitu, pasai. Koi ga program kada di da koi. Missionary school ga program kada. Sai, raja pula su, nsuan nai suan madui gu service order, ma ga tin lu kane. Christmas nsuan madui, jengtung kai mi chakiu, pon niu sai, pung 9 pan